Thank you so much, media fraternity. Ami khan humai di kena, ami khan laga ki problem to ase, tate media te khali dibo karne, ami khan humai dia karne bishi paise. Ami khan yate APHLC, kuntu itu regional party ase, to ki karne ami khan support kuri ase, to ekta reason Main to de to ami khan yate ami khan tribal six schedule laga te ki to likhi kena ase. Etu likhi kena to ase, kintu to kam to bhalke hua nai. Etu karne ami khan respected J.I. Kathar, kuntu IAS retired ase, tai khan lead kuri kena APHLC to jai thaka to le to. Ami khan yate Karbi Anglong te kiman indigenous tribal, especially yate kiman tribal manu ase, hokole sob khilonjia manu khan ke tai para etu karne ami khan right to karne six schedule to karne lead kuri kena ja te ami khan Naga te bi. Etu to hosa bhal ase, ami khan karne, tribal karne, yate Karbi Anglong te thakibole karne to le to, etu to kam ase, aro etu to le to hosa ase koi kena tai khan logot piche te jai ase. Etu nisina, aji ami khan yate rally te aha to le to, ekta sign of support. APHLC ami khan Naga manu khan bi tai logot te ase de koi kena ami khan yate ahi kena participate kuri ase. Aro tate ami khan especially tate border belt, tate bisi bhag to le ami khan Naga to le to Assam aro Nagaland bitor te ami khan border belt te thaki ase. Sob to ami khan yate Karbi manu hoi jaise etia to. Kisuman manu khan to ulta pulta koi thakibo bi pare, hole bi ami khan para to le yate ami khan Assam te NRC hoise, yate voter list ase, ami khan la right ase. Etu para ami khan bi yate kuntu ami khan karne right to lead kuri kena etu political party te jai ase, ami tate jog dibo. Aro age te ami koa nisina etu National Party, Congress hole bi, BJP hole bi, tai khan ke bishi support kuri kena ahise. Hole bi ami khan laga problems to address kuri dia nai. Etu para aji to ji hole bi ami khan APHLC khan aji to APHLC rally kuri ase. Bhal lagise, sob manu ahise, mass joining bi dikhi ase, sob tribe para bi aro join hoise aji. Aru ami khan Gujarati party nohoi to, ami khan jonam Karbi Anglong te hoise, ami khan Karbi party he lage, ami khan Gujarati party para ekko kuribo naparibo. Center te hobi, Assam te hobi, ami khan etu khan loi kena amar dukh sukh to kunu najane. Amar yate J.I. Kathar amar dukh to dikhi ase, sihe amak agbaribo paribo, Karbi Anglong ke unnati kuribo paribo. Thank you.